Na adotno na alåhas, murepresenta didok na respetu para put iyo-ña. Ginen i simbolon i 13 na pulan gi sakkan, numa'tungo' ngai'an maolek na tiempo para manånom, mangosecha, yan umeguihan. Pumarehu yan i sakman, åcho' latte, i ilek-åhe' na chegai. Fotma ginen i karakot siha na mandikike' pidåsu. Adotna i famalao'an ni a'annok i estao-ñiha. I maga'håga, meggai alahås-ña. Sa' ha representa i takhilo' estao famalao'an. Ma usa para tinilaikan seremonia, inakkamo', pat tinaitai. Guaha bålen gi i mafa'tinås-ña i sinahi, pat, sorry.